Kyo di bơ̆n blom ni mo, i yoi de pa FEBC, hlong Manila, kưng Philippines, ple le hom, teng ku, cha pi wai ke ton che ha. Ram rung wa wai ke i teng yau khap kang i, hom kyo di bơ̆n blom ni ton che no. E nang yau e teng yau, hom kyo nya khe tang ru mai e, pa di ui sngai. Tang sngai tau kia, sngai sene, sngai tane ngan ui ha. E nang bơ̆n e teng yau lai, tang hom ku megahertz 15.45. Khnyi an pung gai to, pung gai leu ke le pham ne bok. Khe se man tang megahertz 11.75. Tim gai to, tim gai leu ke le pham ne u bok ha. Tang khap kang i le ni, ke i no de blom bia nang ka bơ̆n blo. Ke i no nu no nyam nang ka bơ̆n no te kei. Au i mo nyi ong, nang ple le hom cha pi wai ton che o. Che i chong au mu chao dang cha di i di koi an chao ne de koi un ton di pai te de a pang hom pang cho chao ka wai de. Dai a dai wa ton kieng ton ka kieng kai se ma an te men u. Nang wi nyen a me de bo blom o hao yong ne nang to kyo tra. Sa au hao cha di kin di yam cham pa me ma au bu yao ma ko mu chao pra i dang ja khai koi u rim au ton sem ton sngai. Khui tang chu phu ke chu chao phia ton khing ton kha ta si. Lu si un du kun ma ta ya pi gu wa dai ton che ton ni ke i goi kưng gu kưng dai ton kưng ton lang ton di ton den. Ke i ye la ting ya kyo ta ra chao phia tang khap kang i ham kyo di bơ̆n blom ni ton che ton i. E de de dang dang e goi la ksư me goi la rap di me bu da. E ren hum la ching kai lai la ton myu ton le bu da. E ren si ma nang ong pong si ma nang e bơ̆n. De e bơ̆n la kham cha cham cha ki chu mangla de chao phia tang chu ta sa e ta si. Pynta sngai tmai ndih ni pang sing ksik sang klang de bu blom ta ra kyo ta ra chao phia ta pi wai ke sngai ndih. Ken kyo an da hnyem nak kti un chao phia. Kun ma ta ya pi gu wa da e ton che ton i. E ti ni e me un du pang hnyem nak un e la si lan. Ơ klak ma hnyem nak cha nang bơ̆n pioi ta klep tak klep cha. Ơ klak ma hnyem nak la sing pen sra bun sing pen a su cho bơ̆n gai bu bơ̆n di un sai la ba nan i mu. An long pang hnyem nak e te e na le ki hnyem nak. Ơ mang klang ma a meh ma pang hnyem nak bai jet. Tang ju ta sa ke goi wi goi ha goi hum goi pio long pang te gen ma a meh ma tang ju ta sa ke. Tu ha khing bai jet goi lu li lu la ơ ko mu bai jet. E hnyem chao khriet lai chu ki goi im e ta teng ta i. Tang ju ta sa e lai bai me e ki goi im e ki goi im bai te i bu me tang te gen bai te i ke. Bu mu ma bai me e ki goi im ni e lu wi te gen a lu bu tang ju ta sa e ton che ton i ko mu bai jet kun ma ta ya pi wai ton che. I mu tang khen ju ta sa e a mu ma te i bu me lauk te i e me un pang hnyem nak e. Pang hnyem nak e mu si ti tang kyo ta ra bai men klang ple. Sing ksik sang klang de blom ta ra ta pi wa e ton che. Sa e tơ la tang kiam chang nang chao blak dang, e ke le to, blak de an to, sien da. Au kutu kanya chang, i chet mo, au chang nai pani. Mu ko au gi nyem nak kio kati pang deh un chopia ta kun ta e kadi. I mu kio tra ni mu chu gi cham polu ta pa lum tra. An chi klang long pang nyem nak an kio kati pang un chopia. Kun ma ta ya pi wa e tuan che. Chopia un e ko teng katai ni. An meh un pang ing an. Chopia ta teng e. Kio kati chopia. Meh un cha e tuan che. Mlei pa e lai, e nyem la kio kati pang un chopia ta teng e. E sai bi tơ la tang keng kiam tra, kiam pi i mu la, kru Itrila ke. Chopia un kio kati se cha teng ke. Chopia da ta ke, au nang tun pe, cham pa kung Khanan, pa kung di le ta, em bu kai ngam phiu. Pang sing da em bu kai ngam phiu da i mu. Mu po kung khem, mu po katai khem, mu po katai di le ta khi, di le sang. Pa nang tuan chopia, pa nang deh chopia ta kru Itrila ke ko. An khem po ka khai, di nang tuan chopia ta ke ko. Ko mu ba jen chopia chi ro lai la Moshe cha nang o hau kru Itrila ke. Nang kap cham pa kung Khanan. Jo gi hata pa kung Khanan di tang rai ndan di koi koi ke kadu kanya long an i ki ni dai ku cha ku miu. Utai kin. Utai kadu kanya at em, utai sam kadu kanya at pang hu, utai sam kadu kanya i de kata ke. Ako mu ba jen. Yam kadu ke ta kin dai di si kru Itrila ke ren. Ke gi tang le a piat ta Moshe ka chopia. Pe o de yi, pe ne de yi, pe tu de yi, de yam pe tau bia ini, de yam pe ni ke gi. No le bi tang ni bu a piat ta chopia. Pe ba jem jen ma chopia un kati sa cha. Tun de un, to bai un kio kati an chau ta teng ke. Chopia tun de un. Nang ke cham pa kung Khanan. Ko mu ba jen kun ma ta ya pi wa e tuan che. Tang khen jo ta sa e ma, pang gi nyem nak e, pang gi un, pang gi man un su ta chopia di. A sa e ka meh no nyem da, nang bun di, nang bun de po khai. Sa e mo man ta chopia, an chau nang de la, an chau nang de. Me la ya i yang nong fun ko che. An le la yang nong fun ko di. Chong la kon. Me la u chau sngai. Bia ma sam klai sngai di. An le yang la long fun ko an ma che me ma. Au che ma long fun ko an. An ma e pen kai no jo. Kham ku kham klai le la yang la. Long fun ko an ma. A me i che. Sa bu bun yang, si nang da jeh la kau, cha ko na, si nang da jeh tau la. An chi pen la nong gi ngai, chai di. Bu bai ta jen, an chi hau ka bab la, sra ho trau chi, tang ren da. An chi da ta sra, sra o le la, yang la long fun ko o ti, di tang wen ni. A me ma che i jeh long fun ko o. Bu la an chi da ta sra. Man de ang su cha au. Nang au bun yang. Mem am po ka khai. No nyem da i sa ka blu de. Tang ren dan ma be bu buan. Bun jen sra ma man de su cha an. Wai man hoi ta su, an ma tang pa ke chu ta sra. An chi ka sup yang ha bu long fun ko an. Bun jen, chi me la ti i, chi, cha gi soi la jeh long fun ko, an chi hau ka bab la ta ti i di, chi di ma, pe bu chet ya ngo khan an. Jeh wi po long fun ko an pa tru. Bun jen i mu ya di ma. Hai khoi la ko mu an bun la yang bu long fun ko an. Ko mu bai jen, kun ma ta ya pi wa e tuan che. Chopia me un kati pang nang de, chopia ta teng e. To bai, chopia un kio kati teng e di. Se lu me, e lu me no nyem. Tang teng kio kati chopia. Ai bun e ta kio kati pang nang de chopia ta teng e di. E nang katu kanya long an i ki ni dai kai miu kai cha. A long an i pen no de plom bia ton miu ton le. Sa e bi tơ la, ba bai, kru Israel ke. Jao Pia a bun nu da tu ku an chau, de ke pu klo ha teng plon chi, hau kya de po pa kung Kanan ke. Da tu ku an chau. An bun un. Lung si Jao Pia song bu ren la bai jet. Simba Jao Pia song gi deh la ke kadu kanya da kin dai ku cha ku myu chi ton ha la ke pa kung Kanan di. Pang sing deh Jao Pia ta e na mo. Chu ki koi teng katai teng loka ni. Long ani sang da kin dai teng katai kampani mo. E lu kutu e kanya. Ba bai mo kyo kati pang un Jao Pia ta e. A rok ke mo ha ma. To bai da un Jao Pia ta nang deh di, Jao Pia nang deh po. An chau da nang deh kung Kanan ta kru Israel ke, an deh po. Jao Pia deh po, ke cham cha tang kung Kanan di. Pang sing dam, kun ma ta ya, pi wa e ton che ton ni. Jao Pia deh e im e goi teng katai, teng loka ni mu. A mu ma cha nang im goi, pai tu i bu meh lok. Pang gi hnyem nau e mu si, e gi hnyem nau pang tang kiang ple, Jao Pia ta teng e. Kun ma ta ya pi wa e ton che. Pang gi hnyem nau e, a mu ma pang sma hleu hlek. Pang gi hnyem nau e mu. Ani bu sma, kamo, ani bu sma hleu hlek, ani sang ta sa im se. Ko mu ba jan tang keng kiam tara Yohan blak dang 11, blak de an 25, sian da. Jao Yesu da, au mu i ren de ti i, wi ya im de da ya. Mu bu, i de a sak ha. Che i nyem au di, an bai yam cham ha, an nang im ham ha. Ini mu kyo kati, pang de un Jao Yesu ta teng e. An jao mu che i de ti i ke wi ya im de da ya. Che me sa nyem an jao an, e nang bun po sa im se. Kun ma ta ya, pi wa e ton che. Chu gi gua e ta teng katai ni. Long i kin i dai teng katai ni, ku cha ku myu di. E nang kutu e kanya. Ba bai cham jen ma, sa e kam nyem kyo kati, pang de Jao Pia ta teng e di. E nang bun po cham lai. Ke chu mangla pa nang tang kiang ple, Jao Pia tang teng chu ta sa e ha, kum bai jen, sing ka sik sang klang de. Kyo tara Jao Pia ta pi wa e ke sngai di. Mu le the nyen ha. Kun ma ta ya pi ku wa da e ton che ton i. Ke yau la tnya kyo tara Jao Pia tang khap ka ngi ham kyo di bum blom ni. De bun la, kam cha cham cha, ke chu mangla de Jao Pia, tang chu ta sa e ta se. Yai de kyan kyan wa wai kon ta. Jok jan man tai nang tang ne. Kyo e ka jao au lo me. Yai de te lai nang kru e ja. Yai de e pan nau kiam be jao. Lok lang i na pa kam pa. Kiam be nang o e hao. Lok lang de i na do. Ka pam, ka pam, ka rom nang e pen. Pang in an e au lo den ka hao. Kiam be nang on dan e hao. Pi wa e ke tnya lai khap ka ngi ham kyo di bum blom ni ton che ton i. Tang ke chu dang po khai ton che ton i. Banda khap ka ngi sngai di mu le the nyen ha. Pi wa e ton che ton i. De e bun long koi nim jao. De e bun long nok wa jao. De e bun a kyu ke chu mangla jao ton che o. Bai nok bu e tnya lai blom tang sngai ban o. Di nang bun e ta la tnya lai khap ka ngi ham ku di bum blom ni mu. Tang khnyi an megahertz u phan chu phon phan, ka se man mu tang megahertz u u chu u phan ha. Pi wa e ton che. Nak tnya de blom ton che o.